Khadimani lugurao hamba phrong. Dini olei ning kisa message labihi ani Facebook lila bai ophai buba. Ode sgang ha ani message khe nisi khrip bo khasao hi share khlaiyarao, comment khlaiyarao, like khlaiyarao. Nisi khrip khe bo ani khani phrang ang hamjaoma ani khasaoma khe nisi khrip ne riladu, yaophaladu. Ode graothai japkhade jing mulukni Dimasa ar mulukni Dimajik ringyaniya, girigyaniya, blaiyaniya, blaiyarao bangbi, ringyarao bangbi, girigyarao blaiyarao bangbi, thikhabo dini jini Dimaraj khe jing bede maiphinphuma. Dini jing maiyala duha jini bo Greater Dima Hasao jama thiyabani habaha badamma subung duha Longkha gede jathing, Hojai gede jathing, hadisarao maniya, jini bo Khasarao hadisarao thu maniyarao bangbi. La jini Daogari Dima jadini khrip jaga abo dong, bujithar maidu je ebo Khasar Dimasarao nise. Ode duha Longkha, Hojai, Karbi Anglong, bo khrip Dimasarao ni. Ar gibin khede bode badgar, gibin khede bode maiyaha. Thikhabo duha sampha sampha dongyaba bo buthu khe ning jing mainang thihi jing asa japhiya. Didao rima thiyaba Greater Dima Hasao khe ning. Thikhala khadimani lugurao nisi buthu bede khlaihi jajaodu, bede khlai baodu, thiphiya. Na jaga hathan raji girirat ning jing Dimasa jadi elei dongma mijingdu, thihi thiphiya. Odebani jaga raji hathan giri khela mosrong rimjerao, buthi asarao khe jing nukha. Olai ja soisi jama Dima jadi. Duha se nolai bising bising ase Dimasarao thu blailaiba. Je ai, joro lingkhase, baola jakhase blailaiba. Thikhabo adungrao ajarao dini joro linghi baola jahi dini dongmani basain niya. Jing Dimasarao graothai masi jahi, unity masi jahi, khurbai masi jahi, yaphri sur masi surhi. Dini jing yao suguhi, buthu siyang himmani basain sophaidu. Odebani dinini somoiha, dinini ebo bubliha, jing Dimasa jadi, jing Dimasarao, jarni hathani, jarni rajini, jarni jadi ni khlaihi jing baigoya thikhade adungrao ajarao. Jing Dima Hasao khe bo, jing Autonomous Council bo, Autonomous State bo jing maiyakho. Thikhala jini ebo Assam bisingha elei Daogari gede gede dongbani jini nadi lab. Elei Daogari hamba hamba dongbani jini nadi lab. Malai jadi de ringdao phalangdu, girikdao phalangdu, political gede bo sgang ni thangphudu. Political gap advance malai jadini. Duha aro jini Dima Hasaoni bisingha malaini jadi bangbi. Malaini jadi buthu khrip bo bunsini bising bisingha. Jini Dima Hasao khe bo bunsi maiman khlaihi, laman khlaihi busi sesta khlaidu adungrao ajarao. Naiba hanudu, baoba hanudu. Odebani khlaihi jing Dimasarao, jing Dimasa bisikrao bede khlai khlai khala hamnang. Dini hadisa khe hambi hambi thi, hadisan dara ha, hadisan disa ha jing dongba. Jing mulukni Dimasa thibalai, thikha thi de. Khasarni khrip bo hadisan dara dongba. Thikhabo dini hadisarao dara dongbani yakhona. Hadisarao buthu jini raja jaga, jini hathan khe bunsi nago. Jini khlaihi riphinya. Aro jing Dimasarao jade oraning oraning. Oran khajaba se. Duha Longkha gede. Epla rally jayarao sere rally khlaiba. Adungrao ajarao hadisarao niya. Dipok Das thiyaba. Bunsi duha rally khlaidu. Dima ora Longkha khe Dima Hasao ha sikba phunang niya. Hojai khe sikba phunang niya. Karbi Anglong khe sikba phunang niya thihi thidu adungrao ajarao. Hadisa nadini jini? Aro hadisa regen jing hamjaoba, hadisa niya de bamin jaya, hadisa niya de puja khlaiba jaya. Jing Dimasani madai girina bede adungrao ajarao, jing alga khlai jing suwa phiyana bede, o thikha thi de buthu thikharaothai badamma bangbi. Odebani khlai khadimani lugurao, ani khahala ang baodu, jing mulukni Dimasarao buthu, jing mulukni Dimajikrao buthu, mamarao babarao, adungrao ajarao, ani khadimani lugurao. Jing dini jini hathan khe, jini raji khe jing maimani khlaihi, jing raokhi phumani khlaihi, ebo dara disa dong dada jini sosip jini solution mutsip giri. Solution jadao phiya. La solution maimani khlaihi, solution dongyap lama gede jing himma nangma se adungrao ajarao. Solution dongyap lama gede jodi jing himya dini, thiya thikhade jini raji gamama, jini hathan gamama, jini basa bisik de thangman, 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 thangma. Malain jadi jang langjao tharkha, Dimajikrao buthu. Na jabani langjaoba, na jabani thangjaoba, jina rang giri, jina ri giri, no gede gede giri, hathan hamba hamba giri, thanglamse. Oribani khlaihi, thikhabo, malai lathidu. Raji is exactly national, dang gibi de, jarni jadi khe, jarni hathan khe sugure tada. Dimasa basa, Dimasa bisik thikhala sum jabani, malain jadi khe nangjaobaima, hamjaobaima, khanangbaima, noha jabaima. Noha jakhala malain jadi khe laibi phai. Jin Dimasa jadi population nangdu, raji maiman khlai, hathan maiman khlai. Malain jadi la minus point girilao. Jin Dima jadi la sum jabani minus point, minus point dongba. Jin Dima jadi bo population bangha thede raji hathan khe maimase. Aro number 1 masiya. Jin Dimasarao, mulukni jin Dimasarao, mulukni jin Dimajikrao, jini unity hamya, jin community hamya. Asaba serba laiba jodi ang khe dohare serba suari khede, bun gajain jang budo jolaba, bun gajain budo jolaba, uliyaba jadi se dongba. Thikhabo adungrao ajarao uliyaba graothai niya. Dinini somoiha de jing smaohi dongmani somoise, adungrao ajarao. Dinini somoiha jing graothai masi jahi, yaphri sur smai surhi, jing himmani somoise. Dinini somoiha jodi jing himya, dinini somoiha jodi jing baigoya thikhade, jing adungrao ajangrao, jing jin jadi, jin hathan khe, jin raji khe, maima bohut duma. Odebani jin raji, jin hathan khe, jini jaga khe maimani khlaihi, jin phaiginyaba nanarao, bubtu skangi thangphuman khlai, didoi thangphuman khlaihi, jarni hathan gohi dongba maiphuman khlaihi, dini jing baolainang adungrao ajarao. Dimasa basa Dimasa bisik thikhade. Hamjaokha thede ani bo video khe like ar comment share khlai. Eraning an message amri di juthai rajirao.